Kitabu cha Amosi, muryango ni wa 6. Shauri yenu ninwi musherekeao. Shauri yenu ninwi at'u musithareheo kuko Sayuni, na ao madzionao salama kahi za murima wa Samaria, at'u a kumanyikana na taifa riro ra kwandza, ambao nyumba ya Iziraeli ni kwaendera. Hedu vukani mwende mukalole Kaline. Mukilaa kuko, fikani hatha mudzi mubomu wa Hamathi. Mukimbola kuko, nako tharamukani hatha Gathi mudzi wa Afilisiti. Vidze ni muwadzo kukira thawali zizi? Hedu ntsi yao ni bomu kukira iyo yenu? Ninwi muikao kure siku iyo mbii, na kuisongeza hehi siku ya fujo. Shauri yenu ninwi mulalirao vitanda zha pembe za ndzovu, na kudzihambalaza dzulu za makochi genu nyumba zhenu, na kurya ng'ondzi za badhini na ng'ombe za chani. Shauri yenu ninwi muimbao maira ga upuzi kwa kuhumira sauti za vinanda, na kudzitengezera vinanda zha maira here Daudi. Munanwa divai kahi za mabakuli na kudzihaka mafuha madzo-madzo, ela kamuhuzunika kwa ut'u wa mateso ga Josefu. Kwa ut'u uwo mundakala a kwandza kuhirikwa utumwani, na londzo lwa sherehe za o madzihambalazao lundagoma. Bwana Mulungu waapa kwa dzinare mwenye, Bwana Mulungu wa majeshi anaamba, "Nidzasinywa ni kudzionya kwenu enwi lukolo lwa Jakobu, nidzamena ngome zenu. Kwa vizho, mudzi wenu hamwenga na zhosi virizho mumo, nindavilazha kwa maadhui enu." Na hatha makasala at'u 10 kahi za nyumba mwenga mandafa. Vindakala huye mut'u andihokudza nyumbani kumboza lufu akaluoche, andamuza ye mut'u andiyekala adzazama ko ndani kwenye. "Vidze kuna mut'u mungine asere yoko?" Ye mut'u andamudzigidza amwambe, "K'akuna," naye andamwamba, "Shi! Fusirihadze dzina ra Bwana." Kwani lola, Bwana andamboza amuri, nayo nyumba bomu indabondwa-bondwa vipande-vipande, na nyumba thithe indahendwa vigai. Vidze farasi ni kuuka malo dzulu za mbarara? Hedu mut'u anadima kurima na ng'ombe baharini? Mudzagalusa hachi kukala shumu na matunda ga hachi kukala utsungu. Muna raha kwa kukala mwaupiga mudzi wa Lo Debari mukiushinda. Kidza munadzionya na kuamba mwaupiga mudzi wa Karianaimu kwa nguvu zenu enye. Ela Bwana Mulungu wa majeshi anaamba, "Lolani enwi nyumba ya Iziraeli, ndanula taifa ridze rimupige, naro rindamukelesera kahi za ntsi yenu, kwandzira Lebo Hamathi muhaka kadziho ka Araba."